Buenos días. Buenos días. Queda muy apretado y... Ah, lo cambiamos. Ya no puedo comer aquí en la... Ya solo voy a Hoy no vino tiburón recién nacido. Ah, ando buscando los tiburones, pero no están. Hoy no llegaron los tiburones recién nacidos. Mira, ahí están los ostiones, mira, ese para que lleguen al rato los tíos. Si quieren echar unos ostiones. Sal con limón y Valentina. ¿Y eso a cuánto esto? Ahí le trae cuatro docenas a 150 bien pesados, mira. Trae cuatro docenas, están grandotes las conchas. Este para que llegue el tío le eche con una cervecita, un mezcalito. Sí, no, se cae muy bien una de esas. Serían 200. ¿Cuánto sería? 40 pesos. Y el pilón. Dale, vámonos, 40 varotes. Sácate el mezcal, ¿no? ¿Eh? Sácate el mezcal. Ahorita, ahorita, ahorita. ¿Lo sacas o lo saco yo? No, ahorita checamos porque ahorita regresamos. No, pues de una vez, al rato no regreso. Ahorita regreso cuando termine. Ahorita cuando termine de grabar, si no, no voy a grabar. Ahorita regreso. Ahorita regreso. Ahorita regreso. Ahorita regreso. Y por una bolsa de pan voy a regresar, ¿no? Chido. Sí, no, claro. Vale. Saluda, youtuber. Saludos, saludos, paisanos. Ahorita te veo. Puede que estas sí no tengan. Hola, Flori, ¿vas con Nano? Gracias. Nka tu kuni, na ku ya. Chee mee na xiko era macho ni, chee mee na xiko era macho ni. Aku yu. Ah, sale. Anu. Cuma ni juga tak tahu. Yang ni. Ya te grabé, ¿eh? Makuga no, ¿qué? Ua ta uli pang, pang mo, pani ta ta. Ka so ni yo, ni so cha, pa si wan. Ni ko no ya ta kya. Kumi na xiko, kumi. Tavara na. Xini rama kunda ta. Ajá. Chika ña ra ni, chen chani kudu su ya ta tavara ña, sana xini. Las hamacas. Kong ti xi. Itu saja ini. Vana ta ka chi ti. Ta ni. Va nu. ¿Eh? Para la página. ¿Cómo? Na xiko ila sa uji. Na xiko la. Masu jika sana ni kan, na xiko ya. Semana ni ya. Casi se me olvida. ¿Vas al rato? Sí. Na ini si. Aku ya vi. Na ini si. Viko, viko ni ta. Ra ni kua tu ini si tu. Ahí estamos al 100. ¿Cuánto cuestan los huesos? Mira, chico. Ayo, raka Gustavo. Na ka Gustavo na no. Vas, cinche tu yo na. Na ka Gustavo na kuinza va. Kari va se ni ji ni na va. Eso era Yusa. Estaba en la que Isa, ahí sí. Ani, ani. Makuha no. Makuha no, sí. Mani to na kisi to na, mata ko ni. Dari lo vara ya, doji si ani. Doji si ani. Doki avi si. Sale. 那那上路去了。啊，你的。Temprano, ahora. Pero, ¿qué horas son ahorita? No tengo. Hay pancito, hay pancito. No, está cachichoso. A 40 el kilo y a 120. No sé, no tengo. Tres, ¿no? No, ya.